Senina-senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, i ja pe kam ringan, bage pe si nihamati kami, kerina kam serayan-serayan Tuhan, i ja pe, arah informasi enda isehken kami man bandu rikutken situasi pergumulenta paksa genduari enda terkait ras penyebaran virus corona, maka gerejanta GBKP enggo mengambil sikap arah pengelayasi si enggo ikirimken Moderamen. Maka bujur man bandu kerina BPMR, BPMK si enggo mengambil kebijakan rikutken situasi wilayahta, janah kami Moderamen GBKP erbahan khotbah secara langsung melalui YouTube mulai Minggu tanggal 22 Maret 2020 enda. Maka khotbah enda banci ipergunakenndu terkait ras situasi si lit i bas wilayah-wilayahta, ras uga bentuk ibadah, baik si i rumah, secara keluarga, enda banci i-share-kenndu, banci i-share-kenndu arah YouTube si kari i-share-ken Moderamen. Alu bage, ibadah la pernah ngadi, janah Kata Dibata terus iberitaken, bage pe terus enda menjadi sarana guna mpetetap ukur kerina kita, khususna kam kerina ngawan-ngawan ni perpulungen GBKP. Ertoto kita, masa si enda la bage ndekahna, sitotoken gelah pedas Dibata mpengadi peristiwa enda seh maka waktuna pagi banci ka siaturken alu mehuli ras lebih berkembang. Dibata si masu-masu, sehat-sehat kita kerina, terpujilah Tuhan.